ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓒꓶ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓴ ꓒꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓴ ꓒꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓸ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓚꓱꓹ ꓐꓶꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓚꓵꓸ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓜꓲ-ꓜꓲ-ꓟꓴ-ꓟꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓸ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓟꓴ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓘꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓢ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓗꓴ ꓜꓴ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢ ꓡꓰ ꓶ ꓓꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓱ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓦꓲ ꓦ ꓟ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓜꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓔꓽ ꓓꓶ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓓꓵ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓜꓴ ꓒꓴ ꓟ ꓟꓳ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓴ ꓒ ꓡ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓔ ꓗꓳ ꓬꓲ ꓚ ꓡ ꓒꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓳ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓒꓬꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓗ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓒꓬꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪ ꓢꓲ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓙ ꓙꓲ ꓪ ꓟꓳ ꓕꓳ ꓘꓹ ꓙꓲ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓠ ꓔ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓫꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓪꓰ ꓠ ꓐꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓴ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓔ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓬ ꓟꓴ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓙ ꓓꓴ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴ ꓒ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓰꓹ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓒ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓕꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓪ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴ ꓒꓴ ꓗ ꓟ ꓟ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓜꓴ ꓒ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙ ꓫꓸ ꓟ ꓛꓲ ꓪ ꓟꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓗ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓲ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓔ ꓗꓳ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓛ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓠ ꓑ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓗꓴ ꓞꓳ ꓢ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓥ ꓪ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓩ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓴ ꓢ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓢ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓜꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓶ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓙꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓟꓶ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟ-ꓡꓷ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓔ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓢꓲꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓘꓳ-ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓩꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓪ ꓙꓲ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑ ꓣꓴ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓪ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓩꓴ ꓘꓳ-ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓔꓲ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓓꓰꓽ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ꓿ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓙꓽ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓰ ꓩꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓢꓰꓼ ꓒꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓯꓸ ꓔꓴꓲ ꓡꓯ ꓡꓯꓽ ꓙꓲ ꓠꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓡꓰ꓿ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓸ ꓑꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓴ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓔꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓯ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓟ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓸ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓦ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓟ ꓟ ꓒꓶꓽ ꓒꓯꓹ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓦ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓱ ꓥꓪ ꓡ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓴ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓗꓴ ꓡ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ